สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง ตู้ ตู้ เออ ตู้ มาพี่น้องกินข้าว โอ้ย น้องคือหนังไก่แท้ โตคือหนังไก่ แม่ก็นั่งพุ้นแหละ เดี๋ยวแม่ป้อนเด้อ ป่ะ โตกินปิ้งปลาทู กินข้าวน้อย แล้วจึงไปอาบน้ำอาบใน แล้วเรียบร้อย จึงมาเฮ็ดเครื่องขาย ออกไปขายเลย กิน กินข้าวกินน้ำนะฮะ เอาน้ำมาให้ด้วย ส้มนี่แซ่บๆ เป็นหรอ เอ้า โตยุงกินไปเนี่ย อ๋อ มีแต่ยุงเลยหน้าผาก อะไรมันแม่นบ่เลย เอ้า คือมีแต่ตุ่มปะ ฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อยู่กางมุ้งอยู่ อ่ะ นี่ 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 กินมาอ่านอันนี้ โอ้ย ตายแล้ว กาง มุ้งอยู่แน่ๆ เลย ตบมือ ยุงมันอยู่ในเสื้อผ้าแล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ มันเป็นไตอยู่แล้ว ดังยาวอ่ะ ยุงยาว ดังยาว คือ บ่กินผู้ใหญ่ กินหยังว่าเด็กน้อยวะ เจ็บ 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 ก็มี FC เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า เอาไปอันน่ะ แจกน่ะ เปลืองค่าน้ำมันรถว่ะ มันก็บ่ถึงขั้นว่าเปลืองดอกพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาน่ะ เฮาอยากเอาไปแจกให้ช่าง ที่เพิ่นนั่น มาจากบ้านไกล นะ มาเอาลูก เอาลูกน้อย เอาลูกเอาเมียมานำ ผู้บางคนก็ได้ แบบว่า ปะลูกปะเมียบ่ได้แบบซี้นะ คิดฮอดแล้วก็เอามานำแบบซี้ ให้เพิ่นกิน มันก็บ่ได้เปลืองดอกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่า เฮาก็ได้ขายเครื่องพี่น้องเอ้ย เพิ่นอุดหนุนเฮา เฮาก็ได้ขายของเฮา จากนี้ไปก็ประมาณหลักหนึ่งพี่น้อง จากหั่น มากินข้าวมา โอ้ งายแล้วเนาะเว้ย อ้อ งายแล้ว เข้ามาตั้งแต่เดินจากคลอง มากินข้าว ปิ้งปลาทูนี่ ปิ้งปลาทู มา มา นี่แล้ว พร้อมไปอีเวนต์ทั้งเลย สวรรค์ สวรรค์ เอ้า เอาเฒ่ามาบัดย่านมัน ย่าน เออ เฒ่าหน้า แอ แม่ เพิ่นน่ะ แอดอีเมะ บ่ ถ่ายคลิป มื้อใดเมือ จังหวะกันว่าจะไปฮีดเส้นบ้านหมากนาว ฮีดเส้น แบบใดบ่เข้าใจ บ้านหมากนาว บีบเส้นฮะ นวดฮะ มีอยู่อันน่ะ เอื้อยอันน่ะ เลาเป็นหมอนวดได้ พี่อันน่ะ เลาเป็นคนไทยน่ะ แต่เฮาบ่ฮู้จัก อันนี้เขาเคยไป เออ อันนั้นมัน เออ ไปนำมันนั่นบ่ สำแปงพาไป คือพอถึงชื่ออยู่ น้องบ่นี่ อ้าย อ้ายเพิ่น น้องทั้งลูกเฮานั่นแหละ เออ ลูกอันพวนอยู่ตะบานน่ะ ลูกเฮา ได้กับผู้นี้บ่ บ่ นี่ นั่นแหละก็จังหวะตะกี้คืออยู่ตะบาน มื้อสูงมาอยู่ มื้อมันผ่านน่ะ มาป้อนลูก คือมาตุ้ยคือแม่แท้เนาะ ตุ้ยล่ะ บักนั่นก็ตุ้ย กินข้าวมื้อนี้ แม่เฒ่าเลามาเล่นนำพี่น้อง เอาแม่เฒ่าส่งแม่มาเลยบ่ บ่ แต่เหิงเลย ช่วงนี้เลาบ่ได้ค่อยมาแล้ว ช่วงภาษาของมึงเป็นติงเลย เฮาขายลูกชิ้น ขายจ้ำหัวใจ จ้ำเอ็นน่ะ ฮอทดอก ไปขายตลาด มันหาขายอยู่ในนอกนี่ ในทางนี่ นะ เออ อะไรรถอะไร มากินข้าวลูกมา เขาว่านักเอกกลางก็เลยเดินมาสอน กรรมกรแบกเครื่อง ได้เงิน แบกเครื่องเดิน อันนั้นนะ ที่รถนะ หรือทางด่าน นี่แหละ ทางตลาด ก็ขึ้นมาม่าบ่ ทิมลูกทิม นั่งมา มานั่งเลยไหม กินข้าว ไม่ได้อีกเลยบ่ แต่ผ่าตัดออก บ่ เราเฮ็ดหมันแหละ ไม่ได้ผู้หญิงซ้ำบ่ บ่ได้ผู้หญิง ได้แต่ผู้ชาย มันไม่ได้กินนมแม่บ่ บ่ กินนมพุ่น แล้วนมก็หมด สิออกไปซื้อนมอีก ก็ อยู่ท่อสองแม่ลูกสามแม่ลูกนี่แหละเนาะ ตอนมื้ออื่นก็หมออ้ายไปโรงเรียนนี่ ก็อยู่กับหมอนี่นี่สองคน ตอนแรกแล้วออกขายบ่ ช่วง 12 โมงออก 11 12 นี่แหละ จังน้อยนี่แหละ พอเขาเตรียมแล้ว แล้วได้มีแต่จ้ำ จ้ำแล้วก็ออกไป อันเราว่าก็ไม่เห็นโผล่ เออ พวกไปเฮ็ดเวียก เออ ต้องมาเล่นนี่บ่ หรือว่ามาเวียก โอ้ย มาจะไปฮีดนี่แหละ เออ เจ็บกกแอวแหน่ ว่าจะไปลงแค่ เพราะว่าความดันขึ้นสูง เขาไม่ลง นี่เจ็บไข้เดียว โอ้ย แกนได้แต่ผู้ชายทั้งหมด ดูอุดตุนอยู่ อันนี้ลูกผู้ก่อน ลูกผู้ก่อน หาสุกก็พอได้กินอยู่เด้อวะ ไม่ได้กินน้ำเหล้าเด้อวะ ฮะ จุงหากินในกระกุ้มอยู่เด้อวะ สามแม่ลูก จะถือว่าหมดเดือนหมดเงิน หมดเดือนหมดเงิน ของโคนะ ของเฮาก็มีเงินเดือน ผัวก็มี หมดเดือนหมดเงิน ก็กันจังว่าสุดแล้วเฮือนแล้วเสิร์ชเงินโฮมแล้วแต่ว่า หนี้ หาเงินใช้หนี้ เออ มีเอเทิร์นนี่แหละเนาะ บ่ แล้วเฮ็ดเฮือนนี่กับผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ได้ นั่นบ่ เออ แม่เพิ่นอยู่เมืองนอกเฮ็ดให้ข่อยได้นี่นะ เฮือนนี่นะ จะบ่ได้ดื้อกันว่าเป็นจั่งใด๋ โอ้ย ยังบ่ทันได้อันนั้นอันนี้ หาไปเฮ็ดลูก ยังบ่เข้าโรงเรียน ยังบ่ถึงเวลา ถึงเวลาดื้อก็ดื้อนะ ดื้ออะไรนี้ ถึงเวลาไห้ก็ไห้ แอ่วอยู่หั่น ยั่วแล้วก็ไห้ ยั่วแล้วก็แอ่ว เขาอ้อนนำบ่ กัดเลย เอาออกนำแล้ว ไปหมดเลย ไปหมด บางทีก็สิออกไปแต่เฮา แล้วเขาอยู่เฮือนซอยน้องเขา แม่นเลย หากแต่หมอนี่มันบ่อยากใส่ใจ มันวนแต่นำบ่าวนำมันอยู่ วนแต่นำบ่าว มันบ่อยากสนใจน้อง บางทีเฮามา น้องเพิ่นเล่นน้ำอยู่ มันเบิ่งโทรศัพท์เซย มันก็จะคือว่ามันตื่นนี่แหละ มันจะความนี่แหละเด้ โอ้ย แม่น 2 ปี 3 ปีแล้วบ่ 2 ปีปลาย แต่กันมามื้ออันมาเงินเฮือนอาศัยเนาะ เออ มาเงินเฮือนอาศัย เออ ยังโทรศัพท์ไม่รู้นี่โปนะ ก็ได้ว่าค่ำละมาไม่ได้มาเนาะ ค่ำมันบ่ค่อยได้มา 2-3 มื้อมาเทื่อหนึ่ง คือว่าเที่ยวมาสองมื้อ มื้อหนึ่ง สองมื้อ มื้อที่สาม ที่สี่ ไปมา ที่ห้า ไปมา เฮ้ย กลับมา 2-3 มื้อเรือนเลย มันขี่รถจักรมา เออ ได้แหละแปะเขิงอยู่ในอันตลาดเสร็จแล้ว กำไรเล็กๆ น้อยๆ แม่เฒ่าเอ้ย นี่แหละ ยังถือว่าคนนั้นเอาไปเฮ้ย ค่อยแน่ละไป เอาไป ได้อันนั้นละได้ ได้อยู่ เอาไม่เป็น มันใหญ่ ได้ล้อตัวเองแล้วบ่ ได้แล้วบ่ ล้อนะ ล้อ ล้อซุกเครื่องซุกของเขานั่นแหละ ล้อซุกเครื่องซุกของเขาในตลาดนั่น ได้แล้วบ่ ของมันตัวเองบ่ บ่นะ ซื้อมันล้อน้อยอะนะ ล้อซุกเครื่องเขานะ ไปแก๊กแล้วเครื่องซะล้อนะ บ่อนผัวเฮ็ดฮะ ผัวเฮ็ดอยู่ในบริษัทขายอุปกรณ์ไฟฟ้า เออ ขายตู้เย็น ตู้ซักผ้า เออ ขายหม้อหุงข้าว พัดลมแบบนี้ เออ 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 ตู้หยอกตู้เย็นนี่นะ มึงไปเอาอันนี้หมดหลายเขาเลย หมอนี่ 18 ล้าน ของขาออกได้เนาะ บัดนี้เฮ็ดมันเลย เฮ็ดมันเลย หมอนี่อีก มื้อแม่เฒ่าผาตายนี่กับเมือบ่ สูกะ แม่เฒ่าผา เมือแล้วเฮาเมือซอยเวียก แม่เฒ่าผาน่ะ แม่สุกก็มา มาแล้วไปซอยเวียกล้างถ้วยจนว่าอีแม่อะไร เออ เมื่อเลิกกับแม่สุกอยู่ดอก ล้างถ้วยนั่นน่ะ ล้างถ้วยล้างบ่วงเฮาแล้วกับหมู่ เอาหมู่ไปซอยนำอีก เพิ่นก็เฮือได้ว่าเขาล้างครับ เอา ล้างถ้วยล้างบ่วงแม่เฒ่าผา แล้วก็ฮู้ล้าง อ้าว แต่แม่เฒ่ากงหั้นแหละบ่ได้เมือน่ะ ว้าว แม่เฒ่าผาน่ะ กันก็เอาผัวลาวแล้วปะแล้ว ซั่นแม่สุกก็เท่าเฮาว่าป้าป้าอยู่ล่ะ เออ พ่อเฒ่าแล้วก็ตายนำข่อยนี่ ซ้ำอยู่นี่แหละ ในเมืองสวรรค์นี่แหละ ข่อยมาโค เออ คำโขงเนาะ ตอนเรียนรู้ของเราจะคนกับปะเฒ่า เอา มีนะ ฮะ มีนะ ฮู้จักแต่ว่าไปเอโคหั่น เอกินหั่นน่ะ มี อ๋อ อันลูกสาวข่อย ก็มีนะ ก็มีอะ ก็มีป้าเทิง ป้านาง ลูกแก้ว อันสิเว้าแล้วก็จุ้มเจื้อเดียวได้นี่เนาะ เอา เพิ่นว่ามีแม่นจุ้มเจื้อ บ่ก็จั่งมาแวนี่นะ แม่เฮาน่ะเป็นลูกแม่เฒ่าสด เออ แม่เฒ่าสดกับแม่เฒ่าเปล่าก็จั่งอ้ายน้องเด้ แม่เฒ่าเปล่า แม่เฒ่าผา แม่สุกเสอะเป็นยาเป็นเฮินละเสอะ มันก็ไม่เที่ยวมาดุก็เลยแหละ เลี้ยงหลานบ่ มันกะหาลูกผัวอีก อยากมาอยู่แต่ลาวยาก เนี่ย โถอีโถอีโถ เลี้ยงลูกชาย เลี้ยงหลาน เลี้ยง แม่มันตายแล้วซั่น คิดนี่แล้วซั่น สองคนพุ้น แม่มันตายแล้วเลี้ยงลูกชายนะ ลูกลูกชายนั่นแหละ สองคน ใหญ่นั่นแล้วบ่ จั่งนี่แหละ เออ นั่นแหละจะไป ตอนแม่มันตายเธอได้ 2 เดือน ลาวเลี้ยงเอา ตอนตายบ่รู้ 2 เดือนนี่แหละ เฮ็ดโตเฮ็ดนมเฮ็ด เล่นเนาะ สองคน ยิงหนึ่ง ชายหนึ่ง มันยิงหั่นเลยได้ 3 ปีปลายเลยเด้ มันยิงอ่ะ อ๋อ เลี้ยงเด็กน้อยนั่นแหละ ออดๆ แอดๆ อยู่ เด็กน้อยนะก็ได้ มันจะเจ็บแต่เป็น มีแต่ไข้อยู่ตลอดเลย ลาวบ่สบายแล้ว เป็น ไข้แล้ว ไปสิลือแล้วเนาะ ลาวก็ยาก ลาวเนี่ย ถ้าลาวบ่ยาก ลาวยังมาแล้ว มาผัดยาก ห่วงซ้ายห่วงขวา กันมาตั้งแต่ถือพาอยู่นี่ ว่าเกียมเดือนสิออกแล้ววะ นั่นล่ะ แต่เห็นเดินไปสุดเลย อ๋อ ถูกกันไปหมดเลยเนาะ สักกะแจเว้นเหินกะ ไปนอนโรงหมอ 5 มื้อ 6 มื้อ อันนี้แม่เฒ่าผานะ ไปละเฮาเนาะ เออ ก็เป็นเพราะเป็นตุ่มนะฮะ มันเป็นตุ่ม บ่ เป็นแล้วมันมีลึก มันหามันเลย ดีแล้วก็มีลึก มีลึกด้วย กินผู้จั่งตุ้ยกระดอบอสุด กินนะ ต้อง กินนี่แหละ ปีกมันลูก ก็ กัน กินซี้นกินปลาอย่างนั้น กินทอดซี้นก็ยัง กินทอดปลาก็ยังตุ้ยอยู่ นั่นแหละ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าแล้วมาเล่นนำน่ะ นี่นะเลย บ๊ายบายพี่น้อง